Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Matamata lotu. Potu folofola: Luke vahe 16 veesi 15. Pea ne pehē kiate kinautolu: Ko kimoutolu ia ʻoku mou ngāue pē ke hā totonu ki he kakai, ka ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua homou loto. He ko e meʻa ʻoku fungani ʻi he lau ʻa e kakai, ko e fakalielia pē ia ʻi he vakai ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ʻa hoku laumālie, ʻa ʻeku aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho foʻou, ko ha toe faingamālie ʻe taha, ke u kei ofo hake, ke fai ʻa e ngāue kuo ke ui au ki ai. ʻOku ou fakafetaʻi foki ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻoku kafo ai hoku loto, ʻa e lahi e taimi ko ʻeku moʻui, ko e fai pē ha ngāue, koeʻuhi ko e sio ʻa e kakai, ko e sio ʻa e kaungā fononga, pea mo e fāmili. Pea ʻoku te ongoʻi mā ki he ʻAfiona, tā ʻoku te fai holo pē he fai fatongia ko e sio ʻa e kakai, ka ko e hā ki he ʻAfiona, ko e fakalielia, ko e koto palakū pē ʻi hoʻo vakai. ʻEiki, ʻoku ou punou atu ʻi he pongipongi ni, ke ke fakamolemoleʻi au, fakamolemoleʻi ʻa e ʻulungaanga ko eni, ke ʻoua naʻa ku toe fai mamata pē ʻa e lotu mo e ngāue ʻoku ou fai, he ʻoku ʻikai haʻane kākākunga ʻe taha ki he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku ne ʻomi ʻa e fekau lelei, tuha mo taau, ke tataki ʻaki ʻetau moʻui mo e hala fononga ʻo e māmani ko eni. Pea ko e ʻaho ko eni ʻoku ne uki kitautolu ki he mahuʻinga ke ʻoua ʻe fai mamata ʻa e lotu mo e ngāue ʻoku tau fai. Kapau ʻoku tau fakahoko ha ngāue, ha foaki, ha tuku moʻui, ha kātoanga, ha ako, ha meʻa pē, ʻoku fiemaʻu ke tau fakapapauʻi ʻoku taunga tonu mo e finangalo ʻo e ʻOtua. He ko ia ʻe fai mamata pē mo matamata lotu, ʻoku ʻikai ha hōifua mai ʻa e ʻEiki ia ki ha moʻui pehē. Pea ʻoku tau kafo kotoa pē he akonaki mo e naʻinaʻi ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko ha fekau lelei eni ke tau toe fononga mo ia, pea akonekina ʻaki ʻetau moʻui, hotau fāmili, mo e fānau, ʻa e mahuʻinga ke fai ʻi moʻoni ʻa e lotu ʻoku tau fai. Koeʻuhi he ʻikai hā ia ki he kakai ʻa ʻete matamata lotu, ka ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi hotau loto mo ʻetau ngaahi mafihunga kotoa pē. Talamonū atu ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻamanaki ke fakahoko he ʻaho ni, manatuʻi, kole maʻu pē kia Sīsū, ta ō pē mo koe Sīsū he ʻaho ni ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke fai mamata ʻa e lotu ʻoku ou fai. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.